ئەسسالامۇ ئەلەيكۇم. ئەلەيكۇم ئەسسالام. سىلەر ئۆزلىرىنى قىسقىچە تونۇشتۇرغان بولسىلەر. مەن ئاقسۇ ۋىلايەت شايار ناھىيىسىدە چوڭ بولغان. يېرىم كىچىك گۈلباغ، ئالتىنچى تادۈي، ئىككىنچى شودۈيدە چوڭ بولغان. ئاتا-ئانام سەمەت، ئاتامنىڭ ئىسمى سەمەت ئىسمائىل، ئاپامنىڭ بولدى. سىلەرنىڭ ئۇرۇق-تۇغقانلىرىنى كۆرۈشەلمەي قانچە بولدى؟ مەن ئۇرۇق-تۇغقانلىرىمنى كۆرمىگىلى 2012دە يولدىشىم بىلەن بىللە بارغان. يولدىشىم بىلەن، راخمان كەرەم ھاجىم بىلەن، يولدىشىم بىلەن بىللە بارغان. 20 كۈندىن كېيىن يولدىشىم تۈگەپ كەتتى. تۇرۇپ قايتىپ كەلدىم. شۇنىڭغا تۇرۇش ئىمكانىم يوق، قايتىپ كەلدىم. بىز زۇبەيدەم، پاتىمەم، سىلەردىن ئۇرۇق-تۇغقانلىرىنى تېلېفون ئالاقە قىلالمىغان قانچە بولدى، شۇنى دەپ بەرگەن بولسىلەر؟ مەن ئۇرۇق-تۇغقانلىرىم بىلەن تېلېفون ئالاقە قىلالمىغىلى، 2016، 3-ئايدا ئۆمرىگە ماڭىدىغان چاغدا، ئۆمرىگە بارىدىغاندا قىزىمغا تېلېفون قىلغان. پەرىدەم ئايۇپ قىزىمنىڭ ئاتى. قىزىمغا تېلېفون قىلسام، سىز نەدە دەپ شۇنداق دېسەم، مەن سايباغدا دەيدۇ. نېمە ئىش قىلىۋاتىسىز دېسەم، كېچە بولۇپ كېتىپتىكەن ئۇ چاغدا، ئاخشامدا تېلېفون قىلغانتىم. تېلېفون قىلسام، مەن سايباغدا بىر يەر مەكتەپنى بېقىۋاتىمەن دەپ شۇنداق دەيدۇ. مەكتەپنى نېمىشقا باقىسىز كېچىدە دېسەم، گەپ قىلمىدى. ئۇنىڭغا قەتئىي جاۋاب بەرمىدى. بىز شۇنى كۆرۈشەلمەي تېلېفون ئالاقە قىلمىدىم. شۇنىڭدىن، بىز شۇنىڭدىن بېرى كۆرۈشەلمەيمەن. مەسىلەن، ئۇرۇق-تۇغقانلار ئالاقە يوق. تۇغقانلىرىمدىن قەتئىي ئالاقە يوق. ھېچكىم بىلەن كۆرۈشەلمىدىم. 2016، 3-ئايدا تېلېفون قىلغانچە. كۆرۈشەلمىدى. ھازىر سىلەر تۈركىيەدە تۇرىسىلەر ھازىر؟ مەن تۈرك ۋەتەنداشى. ھە. تۈركىيەدە ياشايمەن. ئاندىن ئۇرۇق-تۇغقانلىرىنىڭكى لاگېردىمۇ ياكى تۈرمىدىمۇ، بىلەمدىمۇ، بارمىسىمۇ مېنىڭ بىلەر ئۇرۇق، سۆزلەپ كەتتىم سوڭ باستا. ئۇرۇق-تۇغقانلىرىم لاگېردىمۇ يا تاشياندىمۇ، بۇنى بىلمەيمەن. نەدىكەنلىكىنى بىلمەيمەن. مايا ما تۇغان مەن بولىمەن. تۇراخان سەمەت، ھاۋاگۈل سەمەت، ئەخمەتجان سەمەت ئوتتۇرا مەكتەپتە مۇئەللىم، ئەدەبىيات مۇئەللىمى، شايار بىرىنچى ئوتتۇرا مەكتەپتە. ھاۋاگۈل سەمەت بۇ شايار ناھىيەلىك بىر ئىدارىدە ئىشلەيدۇ. بۇ توختى راخمان شايار ناھىيەسى باشلىقلارنىڭ ماشىنىسىنى ھايدايدۇ. شۇ چاغدا پېنسىيە، 2 يىل، 3 يىلنىڭ ئالدىدا پېنسىيەگە چۈشتى دەپ ئاڭلىغان. خەۋەر ئالالمايمەن 2 يىلدىن بېرى. بۇنىڭ ئىسمىنى ھەممە مۇنداق دەپ بېرەيمۇ؟ ئۆزۈم كۆرمىسەم ئاغرىتىپ. يا، بۇ مەن سىزگە دەۋەرسە، يېقىن پوتودا ئولتۇرىسىز. ماۋۇ توختى راخمان. بۇ بىزنىڭ نەۋرە تۇغقان، ئاپامنىڭ سىڭلىسىنىڭ ئوغلى بولىدۇ. ماۋۇ توختى راخمان. ماۋۇ سىڭلىم ھاۋاگۈل سەمەت. ماۋۇ پاتىمەم، زۇبەيدەم تۈركىيەدە ياشايدۇ. بۇ مېنىڭ قىزىم، تۈرك ۋەتەنداشى. بۇ مېنىڭ قىزىم پەرىدەم ئايۇپ، شاياردا ياشايدۇ. بۇنىڭدىن خەۋەر ئالالمىدىم. بۇ ئاچامنىڭ، بۇ ئىنىمنىڭ، ئەخمەت سەمەتنىڭ خوتۇنى ئارزۇگۈل. بۇ كېلىنىمىز، بۇ بولسا سىڭلىمنىڭ قىزى رىزۋانگۈل، نۇرىمانگۈل، نېمىگۈل، ئۇنتۇپ قالدىم ئىسمىنى، كېلىنىمىز. ماۋۇ رۇبۇلجان، سىڭلىمنىڭ ئوغلى. رۇبۇلجان، ماۋۇ ئاچامنىڭ ئوغلى خېلىل ئايۇپ، رېشىت مۆمىن، رۇبۇل رېشىت، رۇبۇل رېشىت. بۇ ئايۇپ تۆمۈر، ئايۇپ تۆمۈر بۇ دادىمىز ئۆلۈپ كەتتى، مەن يېنىپ كەلگەندىن كېيىن. بۇ ئايشەم سەمەت، مېنىڭ ئاچام بولىدۇ. بۇ نەۋرىسى بولىدۇ، يەنە بۇ ئاچامنىڭ ئوغلىنىڭ بالىسى بولىدۇ. بۇ تۇراخان سەمەت، مەن بولىمەن. بۇ زەينەپخان سەمەت، سىڭلىم بولىدۇ. بۇ ئەخمەت سەمەت، ئىنىم بولىدۇ. شايار ناھىيەسى بىرىنچى ئوتتۇرا مەكتەپتە ئەدەبىيات مۇئەللىمى. بۇ ھاۋاگۈل سەمەتنىڭ قىزى بولىدۇ. بۇ زۇلخۇمار ئىسمى. ھازىر 24 ياشقا كىردى. بۇ ناھايىتى ھاياتىدىن بەك ئەندىشە قىلىۋاتىمەن. بۇنداق ساق-سالامەت ھاياتتا بارمۇ، يوقمۇ، ئۈرۈمچىدە ئوقۇيتتى. بۇ مېنىڭ نەۋرەم بولىدۇ، تۈركىيەدىكى نەۋرەم ئىلىكنۇر. بۇ تۈركىيەدە ياشايدۇ، تۈرك ۋەتەنداشى. بۇ مېنىڭ نەۋرەم بولىدۇ. بۇ ئەرپات ئىسمى. بۇ پەرىدەم قىزىمنىڭ كىچىك ئوغلى، يەنە نىجات مۇئەللىمنىڭكى ئىنىسى بولىدۇ. بۇ بولسا مېنىڭ سىڭلىمنىڭ ئوغلى بولىدۇ. زۇلپىقار ئىسمى، زۇلپىقار توختى. بۇ مېنىڭ نەۋرەم بولىدۇ. گۈزەلنۇر، گۈزەلنۇر. ما نەۋرەم بولىدۇ، يەنە پەرىدەم ئايۇپنىڭ قىزى بولىدۇ. بۇ بولسا كەرەم، مېنىڭ تۈركىيەدىكى قىزىمنىڭ ئوغلى بولىدۇ. بۇ تۈركىيەدە ياشايدۇ. بۇ ياشتىن بۇ يەردە ۋەتەن قىلسا. ۋەتەن بار. ھە، بۇ مېنىڭ ئاكام بولىدۇ، تۈگەپ كەتتى. مەن 2012دە بېرىپ، يېنىپ كەلگەندىن كېيىن، كېسەل سەۋەبىدىن دوختۇر ياخشى داۋالىيالماي تۈگەپ كەتتى. ئۆلۈپ كەتتى. ما بولسا مەن بولىمەن، تۇراخان سەمەت. ما ئايشەم سەمەت ئاچام بولىدۇ. بۇ بولسا زەينەپخان سەمەت سىڭلىم بولىدۇ. بۇ بولسا يەنە ئايشەم، زەينەپخان سەمەت، بۇ مەڭسەخان، بۇ كېلىنىمىز بولىدۇ، تۈگەپ كەتتى. بۇ يەنە تۇراخان سەمەت مەن بولىمەن، بۇ ھاۋاگۈل سەمەت سىڭلىم بولىدۇ. بۇ بولسا يەنە ھاۋاگۈل سەمەت، زەينەپخان سەمەت، تۇراخان سەمەت، ئايشەم سەمەت، پەرىدەم ئايۇپ، بۇ مېنىڭ قىزىم بولىدۇ. ھاياتىدىن خەۋەر ئالالمىدۇق، بارمۇ يوقمۇ بىلمەيمەن. بۇ بولسا يەنە مېنىڭ ئاچام بولىدۇ، ئايشەم سەمەت، تۇراخان سەمەت، ھاۋاگۈل سەمەت، زەينەپخان سەمەت. بۇلارنىڭ خەۋىرى يوق. خەۋىرى يوق. ما بولسا يەنە شۇنداق، ما ئاچام ئايشەم سەمەت، زەينەپخان سەمەت. تامام. ھە، تامام. ھە، تامام. ما بولسا يەنە مېنىڭ سىڭلىم بولىدۇ، شەھەرلىك ھۆكۈمەتتە ئىشلەيدۇ. ھاۋاگۈل سەمەت، ما قىزى بولىدۇ، زۇلپىقار، زۇلخۇما، زۇلپىقار، بۇلار يەنە شۇ بولىدۇ. بۇنىڭ ھاياتىدىن خەۋەر ئالالمايمەن. بۇنى ئەمدى قاسى ئاكىمىز ئېلىپ كەتتى، ئۇقمايمەن يەنى. ھازىر 24-25 ياش كىرىپ قالدى، ئاللا قورۇسۇن. ئۈرۈمچىدە ئوقۇيتتى. ما بولسا يەنە مېنىڭ قىزىم بولىدۇ، پەرىدەم ئايۇپ. مېنىڭ جان جىگەر تۆت قىزىم بار، ئوغلۇم يوق. بۇ چوڭ قىزىم بولىدۇ. بۇ گۈزەلنۇر نەۋرەم بولىدۇ. بۇ كۈيئوغلىمىز بولىدۇ، ئەخمەتجان. بۇ يەنە ئائىلە رەسمىسى، بۇ يەنە رىشىت مۆمىن كۈيئوغلىمىز. بۇ مېنىڭ سىڭلىم بولىدۇ، زەينەپخان سەمەت. بۇ نۇرىمانگۈل قىزى. بۇ، ئۇنتۇپ قالدىم شۇنى. بۇيام دېگەنتىم. ئۇنتۇپ. رىشىت مۆمىن، رىشىت مۆمىن، رۇبۇل رىشىت. بۇ زەيتۇنگۈل، رىزۋانگۈل، بۇ سىڭلىمنىڭ بالىلىرى بولىدۇ. بۇ يەنە مېنىڭ ئاچام بولىدۇ، ئۈرۈمچى چۈشكەن رەسمىسى. بۇ ئاچام بولىدۇ، ئايشەم سەمەت، ھاۋاگۈل سەمەت، زۇلپىقار، توختى راخمان، ماۋۇ يەنە ئىنىسى بولىدۇ، ئەمەر راخمان. سىلەرنى ئاخىرىدا بۇ داۋانى، بۇلارنىڭ دېرىكىنى ئەمدى شۇ بۇلارغا بەلە قانداق، سىزدىن بۇندىن كېيىن بۇ داۋانى قانداق قىلىلا، قايسى باسقۇچقا كۆتۈرىلا، شۇ بۇنى ئاڭلىغۇم بار. بۇ داۋانى مەن ئاخىرىدا خەلقئارا كۆچۈرۈم تەشكىلاتقا ئايتاسىزلار. دەۋەرسىڭىز. خەلقئارا كۆچۈرۈم تەشكىلاتىغا، بىرلەشكەن دۆلەتلەر تەشكىلاتىغا، ياۋروپا ئىنسان ھەقلىرى تەشكىلاتىغا، ئامېرىكا زۇڭتۇڭى ترامپ ئەپەندىمدىن، تۈركىيە زۇڭتۇڭى سايىن ئەردوغان جۇمھۇر باشقانىمىزدىن، بۇلاردىن ئۇرۇق تۇغقانلىرىمنىڭ ئىز دېرىكىنى ئالالمايمەن. بۇلارنى سورايمەن. يەنى بارمۇ، يوقمۇ، ھاياتتا كىم بار، كىم يوق، ھېچ نېمىسىنى ئۇقمايمەن. 2 يىلدىن بېرى خەۋەر ئالالمىدىم يەنە. ئۇنىڭ ئۈچۈن تۇغقانلىرىمنىڭ مۇشۇ ھازىر رەسىمگە تارتىۋاتقان بىزنىڭ شايان ھەممىسىدە، ھەممىسى بىزنىڭ تۇغقانلار بولىدۇ. ھازىر ئاخىرىدا رەسىمگە تارتىۋاتقان ھەممىسى بىزنىڭ تۇغقانلار بولىدۇ. بۇلاردىن خەۋەر ئالالمىدىم. دېمەكچى بولغانلىرىم، دېمەكچى بولغانلىرىم، بىر ياردەم تەلەپ قىلغان، مۇشۇنىڭغا ياردەم ئىستەيمەن. مەن تۇغقانلىرىمدىن بارمۇ يوقمۇ ھاياتتا خەۋەر ئالماق ئىستەيمەن. خەۋەر ئېلىشقا ھېچ ياردەم ئىستىنى. خەۋەر ئېلىشقا بىر ياردەم. ھېچ بولمىسا بىر ھاياتتا بارمۇ يوقمۇ خەۋەر ئېلىشقا، بىر تېلېفوندىن بولسا بىر كۆرۈشكە، كىم بار، كىم يوق. ئۇنىڭ ئۈچۈن ھاياتىدىن، تۇغقانلىرىمنىڭ ھاياتىدىن، جان جىگەر مېنىڭ قېرىنداشلىرىمدىن بەك ئەنسىرەۋاتىمەن. مۇشۇ ئىز دېرىكىنى قىلىپ بىر ياردەم قىلىشىڭنى ئىستەيمەن. ئاللا سىزدىن رازى بولسۇن. بۇ يەردە مېنىڭ يا ئېرىم يوق، يا ئاكام يوق، ياكى بولمايدۇ ئوغلۇم يوق. ئوغلۇم يوق، يا بىر قېرىندىشىم يوق. مۇشۇنداق تىكەندەك يالغۇز قالدىم. تۆت قىزىم بار، تۆت قىزىمدىن بىر چوڭى تۈركىيە، چوڭى ۋەتەندە شاياردا، ئىككىنچىسى ئالمانىيەدە، گېرمانىيەدە. ئۈچىنچى، تۆتىنچىسى تۈرك بىلەن توي قىلدى. ئۇلارمۇ ئۇزاقتا ياشايدۇ، مەن يالغۇز ياشايمەن. ئۇنىڭ ئۈچۈن ياردەم قىلىشنى ئىستەيمەن. ئاللا رىزاسى ئۈچۈن رەھمەت.